Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár nam Enayet Khan. Añí IOM or mazé, Cultural Memory Center or mazé artist hísabe ham gorí. Te ehón korona vairas olla bóli sára duniyar mazé ham kormo bondó, nela góla bondó. Yían olla bóli añára góttu baáre no neiliyóre nizor nizor góror mazé añára bibinno dóronor ham ókkol gorí, zeén añí artist hísabe añí art gorí, onora dekór background or mazé. Iín dece zettú lota korona vairas olla bóli baáre nela nicéd gorá diyé. Ér bútore zaiyóre añí ki goijjí, baáre no neili, mani nizor góror mazé añí e ham gún goijjí, onorare iín añí deháiyum cúndor gorí. Te yían olla bóli añára ki goijjum, engole góror mazé ziín gura bacca ókkol asé, iín ar bura manúic ókkol asé, iínore ekká gorí ham gorí, kéyal rakíyum, ar sob somoi foriskar táibolla cesta gorí. Te añí onorare iín gún dehái, fisót añí ki ki goijjí de iín. Añí iín górot bocí bocí goijjí. Yían ekkán etó din añár memory hísabe accíl, mani ziín Bormáttu manúic ókkol aiccé, yíanore añí góror mazé tuillí. Ar onora yían ziyán dekór, yían óilde Musuni Noyapara kemp 26 or mazé e armyttú mal de de yían, yíanore añí tuillí. Ar eggúa loi to beggúne foricito, acá gorí eggúare beggúne sinibá. E iín óilde añí onorare ziín deháiyi, ziín goijjí góror mazé bocí bocí, iín acá gorí onora buzí faijjó bóli. Assalamu alaikum warahmatullah. Khuda hafez.